Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih lu bơ̆n mưh lăp đei gleh lap tơpă. Rim năr nŏng kơ pơlơ̆k dơ̆ng, pơlơ̆k dơ̆ng nhen thoi minh tơmam dăr. Wei lăng hnam, pơkeh tơdrong jang, hiơ̆k pơngơ̆t kơ hnam dơnŏ, lu bơ̆n hiơ̆k tơ 'nguaih muh măt, mă lei tơ lăm jơhngơ̆m đĭ pă kĕ. Nhen thoi ưh kơ đei bu băt hlôh kơ lu bơ̆n oei rơdu rơmơ̆n, gleh lap truh dang yơ. Mă lei hăm đei la yơ buăl tơchĕng khan dôm lu tơdrong jang mă Kră Yang pơjao kơ buăl tă kơ ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong bơ̆ jang gleh hrat? Gô thoi yơ tơdah 'noh bơih jơ̆ tơdrong pơjao ăn đơ̆ng plĕnh? Năr 'nâu, năr mă 26 khei 6 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Pauline Hylton hăm kơ̆l bai Trŏ kơ tơdrong jang dah pơchĕp ăn. Tơpă inh ưh kơ 'maih năm hnam akŭm tŏ sĕt hloi. Yua kơ rim wơ̆t truh tơ noh, bu kư̆m jet gah 'bă inh: 'Bă ih thoi yơ bơih? Lu sư nŏng kơ pơlơ̆k dơ̆ng, pơlơ̆k dơ̆ng nơ̆r jet noh. Inh đei gleh lap dêh, kơplah nŏng kơ athei roi gah tơdrong jơhngơ̆m pran sư. Lăm jơhngơ̆m, inh jê̆ 'maih ôr re: Lei inh thoi yơ? Inh jơ̆ bơngai oei wei lăng mĕ 'bă, wei rong 'bar 'nu kon 'nao wơ̆ 'lŏ, wei lăng kơ klo, kơplah oei kăl kơ bơ̆ jang đĭ kơ jơ năr, păng wei lăng đĭ kơ anih bơ̆ jang lăm hnam dơnŏ. Liơ ưh kơ đei bu jet lăng inh thoi yơ bơih? 'Bă inh 'nao hlôi kơ raih kơting jơ̆ng pah 'ngiĕo, păng hơmet wă brŏk tơ hnam arih hơdai hăm lu nhôn. Inh hli tơrơ tơpă. Năr 'noh kơplah năm tơ hnam akŭm, inh đei blư tơ'bơ̆p minh 'nu duch kră mơlôh. Kiơ̆ kơ inh băt, duch ei đei 'măn đĭ jơ năr wă wei rong 'bă sư. Inh jet duch ei: Duch ơi, tơchĕng truh kơ tơdrong sơng iŏk 'bă brŏk tơ hnam, mă lei mon hli dêh. Mon ưh kơ pơ̆n nuih khan mon đei gơh wei rong 'bă. Duch đơ̆ng đêl wei rong 'bă duch, hăm trŏ ưh? Duch pơm thoi yơ lei? Duch ei hiĕk, lăng tơ inh păng pơma: Mon ơi, huay kơ đei kiơ ôh, gơh wei rong kơ 'bă jơ̆ minh tơdrong mơnat ăn đĕch mon a. Inh gô ưh kơ la yơ hiơt kơ nơ̆r pơma 'noh. Dĭng truh dôm sơnăm đơ̆ng rŏng, tơdrong wei rong bơngai lăm hnam dơnŏ 'noh tơpă jing tơdrong pơjao ăn lăm măt inh, tơplih kơ lăp jơ̆ tơdrong jang. Mă lei, bơnê kơ Kră Yang, tuch luch inh kư̆m gơh lăng sơng iŏk tơdrong jang gĭt kăl noh kiơ̆ thoi noh. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei chih roi lăm Yôhan chăl 13 trong 12 truh trong 14: Sư ôp tôm kơ jơ̆ng lu sư bơih, na sư iŏk hrŭk ao 'nguaih sư, na wih tơ anih sư. Lăm anih sư ei, sư jet lu đe ei: Iĕm hăm hlôh inh pơm kiơ kơ iĕm thoi noh hei? Iĕm krao inh 'Bok Thây iĕm păng Yŏng iĕm. Iĕm krao inh thoi noh bưh mơ̆n, yua kơ inh 'Bok Thây iĕm păng Yŏng iĕm tơpă. Inh 'Bok Thây iĕm păng Yŏng iĕm, mă lei inh ôp jơ̆ng iĕm dang inh pơm đĭch iĕm đĕch. Mă iĕm athei ôp dih băl jơ̆ng iĕm. Kră Yang Yêsu ling lang lăng tơdrong jang pơwih pơwăn jơ̆ tơdrong pơjao ăn, păng Sư kư̆m pơtho kơ lu bơngai pơhrăm tơdrong noh. Kon bơngai lu bơ̆n ngăl đei pơtho khan bơ̆n gơh đei yua kơ kơdih, păng bơ̆n kăl kơ pơjei kơ dôm lu tơdrong gơh yua kơ akâu jăn kơdih. Mă lei jơ̆ bơngai lui trŏ bơih lu bơ̆n đei gơh pơm. Mă lei tơdrong achăng tơdrong đei yua kơ kơdih noh wă pơwih pơwăn kơ bơngai nai noh bơih jơ̆ minh tơdrong pơjao ăn. Buăl ưh kơ lui a, athei apinh Kră Yang Yêsu, athei lăng nơ̆r Sư khan lăm Mathơ chăl 16 trong 24 păng 25. Klaih kơ noh Yêsu khan kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư: Dah bơngai bu wă kiơ̆ Inh, sư athei tŭk đĭ tơdrong sư kơdih, păng tôi kơdih 'long pơglang chu lôch yua kơ wă kiơ̆ Inh. Bơngai bu ưh kơ chu lôch yua kơ tơdrong Inh, bơngai noh gô lôch hoh hoh đĕch ưh kơ yua kiơ. Bơngai bu chu lôch yua kơ tơdrong Inh, sư noh gô arih ling lang. Minh 'nu bơngai pơjing gah bai hri bơngai lui đei pơma khan: Bơngai lui jơ̆ dôm lu bơngai hưch hanh kơ 'Bok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu. Nơ̆r tơm 'nâu tơpă trŏ dêh. Kơplah buăl hưch hanh 'mêm kơ Sư păng rơhing yak kiơ̆ Sư, buăl gô achăng kơdih akâu wă arih nhen thoi Sư. Bơnê kơ Kră Yang, Sư ưh kơ achăng mơ̆ng kơ lu bơ̆n pơm tôm tơdrong minh drô̆. Sư đei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mơ̆t oei lăm jơhngơ̆m wă tơgŭm lu bơ̆n. Ưh kơ đei khan inh thar tơplih kơ tơdrong tơchĕng gah tơdrong wei rong mĕ 'bă ôh. Noh bơih jơ̆ tơdrong tơplih hlĭch chrơp Kră Yang ăn. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon băt khan tơpă ưh kơ 'bônh ôh wă achăng dôm tơdrong đei yua kơ kơdih. Mă lei, Ih đei jur tơ teh đak lăm rup minh 'nu bơngai 'lơ̆p nge ưh kơ pran, wă arih tŏk bŏk teh đak 'bĕnh tơdrong yoch. Lăp yua kơ Ih 'mêm mơnat kơ kon. Apinh pơtho kon băt 'mêm mơnat thoi Ih đei 'mêm. Apinh tơgŭm kon gô ăn jơhngơ̆m pơwih pơwăn kơ bơngai nai. Yua kơ noh jơ̆ minh tơdrong pơjao ăn gĭt kăl tơpă. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'Bok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu ưh kơ 'mêm kơ lu bơ̆n hăm nơ̆r pơma đĕch ôh. Sư đei sơtơ̆p kŭl tăng, ôp jơ̆ng kơ lu bơngai pơhrăm, păng Sư krao lu bơ̆n pơwih pơwăn kơ lu đĭch đam Sư hăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat lơlăi thoi Sư. Thoi noh na tơdah năr 'nâu buăl oei hiơ̆k kơ tơdrong jang lơ dêh, mă bơngai nai ưh kơ băt, apinh 'nĕ kơ tơchĕng khan ưh kơ đei bu hiơ̆k bơngơ̆t kơ buăl. Kră Yang lăng 'bôh păng Sư gĭt dêh kơ rim tơdrong jang pơwih pơwăn đơ̆ng buăl. Sư gô pơm kơ dôm tơdrong jang kơ buăl gô jing tơmam 'bâu phu, đei 'bâu phu pơyơ̆r kơ Sư. Yua kơplah buăl iŏk tơdrong 'mêm mơnat pơm tơdrong pơdrŭt, lei tơdrong pơwih pơwăn ưh pă jơ̆ pŭ trăp, mă jơ̆ tơdrong pơchĕp ăn. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.